Nympha suo Paridi, quamvis suus esse recuset, mittit ab Idaeis verba legenda iugis. Nympha suo Paridi, quamvis suus esse recuset, mittit ab Idaeis verba legenda iugis. Perlegis? An coniunx prohibet nova? Perlege, non est ista Mycenaea littera facta manu. Pedasis Oenone, Phrygiis celeberrima silvis, laesa queror de te, si sinis ipse, meo. Quis deus opposuit nostris sua numina votis? Ne tua permaneam, quod mihi crimen obest? Leniter, e merito quicquid patiare, ferendum est. Quae venit indignae poena dolenda venit. Nondum tantus eras, cum te contenta marito edita de magno flumine nympha fui. Qui nunc Priamides, absit reverentia vero, servus eras, servo nubere nympha tuli. Saepe greges inter requievimus arbore tecti mixtaque cum foliis praebuit herba torum. Saepe super stramen fenoque iacentibus alto defensa est humili cana pruina casa. Quis tibi monstrabat saltus venatibus aptos et tegeret catulos qua fera rupe suos? Retia saepe comes maculis distincta tetendi, saepe citos egi per iuga longa canes. Incisae servant a te mea nomina fagi, et legor Oenone falce notata tua. Et quantum trunci, tantum mea nomina crescunt. Crescite et in titulos surgite recta meos.